ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱯᱨᱚᱵᱞᱮᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱚ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱫᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱟᱭᱳ ᱥᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱮᱫᱼᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱴᱷᱟᱠᱮᱫ ᱴᱷᱟᱠᱮᱫ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱞᱟᱝ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱮᱫ ᱫᱚ ᱦᱚᱞᱟ, ᱚᱱᱟ ᱤᱱᱴᱟᱨᱵᱷᱤᱭᱩ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ, ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱫᱟ ᱛᱟᱢ᱾ ᱟᱨ ᱤᱱᱟᱹ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱢᱟ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱠᱚᱢ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱨ ᱜᱟᱯᱟ ᱢᱮᱭᱟᱝᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱥᱮᱫᱟᱭ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱞᱮᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱯᱟᱨᱟᱵᱽ ᱠᱚ ᱯᱩᱱᱟᱹᱭ ᱠᱚ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱯᱮ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱛᱟᱦᱮᱱ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱞᱟᱝ ᱞᱟᱹᱭ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱚᱣᱟ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ᱾ ᱯᱩᱭᱞᱩ ᱨᱮ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ 20 ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ, ᱟᱨ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱤᱛᱚᱝ 5 ᱵᱟᱡᱮ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱤᱧ ᱩᱢ ᱯᱷᱨᱮᱥ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱯᱷᱩᱴᱵᱚᱞ ᱢᱮᱪ ᱛᱟᱞᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮᱱ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱦᱚᱸ ᱱᱟᱥᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱮ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱞᱟᱸᱜᱟ ᱫᱷᱟᱨᱟᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫ ᱛᱮ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱞᱮᱜᱼᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱜᱤᱧ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱮᱱᱨᱮᱦᱚᱸ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱵᱟᱝ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱪᱮᱦᱨᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱯᱟᱜᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱛᱟᱡᱟ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱪᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ, ᱱᱤᱭᱩᱡᱽ ᱠᱚᱨᱮ ᱜᱮ ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, 20 ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱛᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜᱼᱟ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ ᱠᱚ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ 20, ᱫᱷᱤᱱᱟᱹᱝ ᱛᱮ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜ ᱜᱮ ᱪᱚᱝ, ᱱᱟᱥᱮ ᱦᱩᱰᱩᱨ ᱵᱟᱲᱟ ᱧᱚᱜᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱟᱺᱜᱤᱭᱟᱵᱚᱱ ᱚᱠᱛᱚ ᱜᱮ, ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱜᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱮ, ᱫᱟᱜ ᱮ ᱧᱩᱨ ᱟᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮ ᱵᱟᱝ ᱜᱮ ᱟᱞᱮ ᱥᱮᱱ᱾ ᱚᱠᱟ ᱠᱚ ᱥᱮᱫ ᱪᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱚᱠᱛᱚ ᱧᱩᱨ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱮᱜᱼᱟᱭ ᱦᱚᱭ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ, ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱚ ᱱᱤᱭᱩᱡᱽ ᱠᱚᱨᱮ᱾ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ ᱠᱚᱭ ᱱᱩᱠᱥᱟᱱ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱥᱮᱱ ᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱟᱞᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱟ, ᱱᱩᱠᱥᱟᱱ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱫᱚ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱤᱱᱛᱤ ᱯᱤᱯᱤᱲᱤ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱩᱥᱤᱜ ᱢᱟᱵᱚᱱ, ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱛᱤᱧ ᱪᱷᱮᱨᱮᱡ ᱪᱷᱮᱨᱮᱡᱮᱜᱼᱟ, ᱱᱩᱭ ᱜᱮ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱟᱪᱟ ᱠᱚᱭ ᱯᱷᱨᱮᱥ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱟᱹᱲᱤ ᱰᱷᱟᱹᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱜᱟᱱ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱚᱢᱯᱞᱤᱴ ᱜᱚᱫ ᱮᱱᱟ ᱢᱤᱫ ᱯᱟᱥᱴᱟ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱫᱚᱦᱲᱟ ᱧᱮᱞ ᱧᱚᱜ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫ ᱯᱮ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱟᱨᱟᱜ ᱠᱚᱞᱚᱨ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱞᱮ ᱫᱚᱞᱮ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱩᱰᱩᱨ ᱛᱟᱵᱚ ᱥᱟᱰᱮ ᱜᱚᱫ ᱮᱱᱟ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱫᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱱᱮᱜᱼᱮ ᱱᱮᱛᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱟᱥᱴᱟ, ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱠᱚᱢᱯᱞᱤᱴ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱟᱹᱡ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ, ᱯᱟᱹᱲᱞᱟᱹᱠ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱷᱟᱥᱠᱟ ᱯᱷᱟᱸᱫᱟᱝ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱮ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱵᱟᱝ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱥᱩᱛᱨᱟᱹ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱟᱨᱟᱜ ᱜᱮ ᱜᱚᱴᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱛᱮ ᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱯᱞᱮᱱ ᱵᱟᱞᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱞᱮ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱟᱥᱴᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱮᱨᱤᱭᱟ ᱜᱮ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱫᱚ ᱦᱟᱥᱟ ᱛᱮᱞᱮ ᱡᱮᱨᱮᱲ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱤᱧ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱟᱭᱳ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱵᱟᱦᱟ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱴᱟᱨᱜᱮᱴ ᱢᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱡᱮ ᱥᱯᱚᱨᱴ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱛᱮ ᱠᱚᱢᱯᱞᱤᱴ, ᱟᱫᱚ ᱢᱤᱥᱛᱨᱤᱭᱟᱜ ᱚᱵᱷᱟᱵᱽ ᱤᱫᱤ ᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱵᱟᱞᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ᱾ ᱰᱟᱹᱝᱨᱤ ᱠᱚ ᱢᱟ ᱞᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱪᱮ, ᱟᱨ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱟᱞᱮ ᱪᱟᱹᱲᱤ ᱠᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱤᱞᱤᱧ, ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱟᱥᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱜᱮ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱜᱩᱨᱤᱡ ᱠᱚ ᱵᱟᱭ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱞᱮ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱰᱷᱟᱹᱞᱟᱹᱭ ᱦᱩᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱚᱯᱛᱟᱦᱚ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱢᱟ ᱱᱤᱦᱟᱹᱛᱤ ᱵᱚᱱ ᱜᱩᱨᱤᱡ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱯᱟᱨᱟᱵᱽ ᱯᱩᱱᱟᱹᱭ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱩᱨᱤᱡ ᱠᱟᱞᱮᱠᱥᱚᱱ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱷᱟᱹᱧᱪᱤ ᱟᱛᱮ ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱱᱟᱹᱭᱟᱜ ᱵᱟᱲᱜᱮᱢ ᱫᱟᱬᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱪᱤᱠᱟ ᱴᱷᱟᱹᱣᱠᱟᱹᱭᱮᱱᱟ, ᱰᱷᱟᱹᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱫᱟ ᱟᱞᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱫᱟᱜ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱫᱟᱜ ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱟᱯᱷᱤᱥᱤᱭᱮᱱᱴ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱢᱚᱴᱚᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱰᱷᱟᱝᱠᱚᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱞᱮ ᱢᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱠᱚᱢ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱦᱚᱲ, ᱴᱳᱴᱟᱞ ᱯᱟᱸᱪ ᱡᱚᱱ ᱟᱞᱮ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱪᱮᱞᱟᱝ ᱨᱮ ᱫᱟᱠᱟ ᱟᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱪᱟᱣᱞᱮᱢ ᱠᱷᱟᱸᱡᱚ ᱠᱮᱜᱼᱟ? ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱪᱮ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ? ᱚᱦᱚ, ᱡᱤᱞ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚ ᱟᱹᱜᱩᱭᱟ? ᱵᱟᱵᱟᱭ ᱥᱮᱱ ᱟᱠᱟᱱ ᱫᱚ ᱦᱟᱴ, ᱨᱚᱠᱚᱡ ᱟᱹᱜᱩᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱨᱚᱠᱚᱡ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱢᱮᱫ ᱯᱷᱮᱨᱮᱥᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱟᱭᱳ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱟᱢ ᱠᱟᱹᱬᱤᱜᱼᱟ, ᱠᱟᱹᱬᱤ ᱜᱮ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱚᱠᱚᱡ ᱩᱛᱩ ᱠᱚ ᱟᱢ ᱦᱟᱸᱜ, ᱮᱢ ᱥᱩ ᱠᱚᱣᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱹᱭᱩᱵ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱚᱰᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱜᱚᱫᱟ, ᱨᱚᱠᱚᱡ ᱦᱟᱸᱜ ᱩᱛᱩ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱛᱚᱵᱮ ᱜᱟᱯᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱡᱚᱢ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱯᱚᱨᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱟᱭᱳᱣᱟᱜ ᱵᱟᱜᱟᱱᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱧᱚᱜ ᱦᱚᱪᱚ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱮᱞ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱯᱮᱭᱟ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱭ ᱪᱟᱥ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱧᱮᱞ ᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱱᱩᱭ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱟᱭᱳ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱥᱤᱢ ᱛᱟᱭ ᱠᱚ ᱡᱚᱢᱮᱜᱼᱟ ᱟᱲᱟᱜ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹᱭ ᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱯᱩᱨᱟᱹᱭ ᱟᱲᱟᱜ ᱪᱟᱥ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱵᱮᱸᱜᱟᱲ ᱛᱟᱭ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱤᱫᱤᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱪᱷᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱠᱷᱚᱥᱲᱟ ᱟᱲᱟᱜ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱜᱟᱱ ᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱩᱫ ᱤᱫᱤ ᱠᱮᱜᱼᱟᱭ, ᱵᱟᱵᱟ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧᱮ ᱵᱷᱮᱡᱟ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱮᱸᱜᱟ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱛᱮᱠᱤᱱ ᱪᱟᱥ ᱟᱠᱟᱫ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱠᱤᱱᱟᱜ ᱠᱟᱨᱵᱟᱨ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱠᱟᱭᱨᱟ ᱦᱚᱸ ᱛᱟᱭ ᱡᱚᱭᱮᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱯᱮᱭᱟ, ᱟᱫᱚ ᱛᱤᱥ ᱵᱤᱞᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱟᱯᱮ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱢᱟᱨᱟᱝᱚᱜ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱠᱟᱛᱮᱱ ᱯᱩᱨᱟᱹᱭ ᱟᱲᱟᱜ ᱠᱤᱱ ᱪᱟᱥ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱟᱨ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱥᱲᱟ ᱟᱲᱟᱜ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱦᱟᱱᱮ ᱠᱩᱸᱫᱽᱨᱤ ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱭ ᱡᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱚᱠᱛᱚ ᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱚ, ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫ ᱞᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱦᱳᱭ, ᱡᱚ ᱫᱚ ᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱚᱭᱚᱥ ᱨᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱟᱭᱳ, ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟᱭ ᱫᱟᱭᱟ ᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱢ ᱧᱮᱞ ᱛᱮᱜᱮ ᱫᱟᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱪᱤᱠᱟ ᱟᱢ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱮᱢ ᱨᱚᱦᱚᱭᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱪᱮᱨᱦᱟ ᱥᱟᱜᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱦᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱭᱨᱟ ᱦᱚᱸ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱪᱮᱨᱦᱟ ᱡᱚᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱠᱷᱚᱱᱤᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱚᱠᱟ ᱠᱷᱚᱱᱮᱢ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ? ᱵᱟᱹᱞᱤᱰᱟᱸᱰ᱾ ᱵᱟᱹᱞᱤᱰᱟᱸᱰ, ᱦᱟᱱᱮ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱢᱩᱲᱟᱹ ᱥᱮᱱ ᱪᱮ? ᱦᱳᱭ, ᱵᱟᱝ᱾ ᱚᱱᱟ᱾ ᱠᱮᱣᱡᱷᱚᱨ? ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱡᱷᱟᱹᱞ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱠᱚᱨᱚᱧᱡᱤᱭᱟᱹ? ᱠᱚᱨᱚᱧᱡᱤᱭᱟᱹ ᱯᱟᱨᱚᱢ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱚᱠᱚᱭ ᱪᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ ᱚᱱᱛᱮᱱ ᱠᱚ᱾ ᱯᱟᱴᱱᱟ ᱦᱟᱱᱟ ᱥᱟᱦᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱭᱨᱟ ᱤᱛᱟᱹ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱷᱟᱠ ᱡᱷᱟᱠ, ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱡᱚᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱟᱭᱳ ᱛᱟᱵᱚ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱚᱜ ᱟᱢ, ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱠᱚᱜ ᱟᱢ ᱪᱮ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱨᱮ ᱦᱚᱸ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱷᱟᱱᱮ, ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟ, ᱢᱟᱭᱟᱝ ᱠᱚᱨᱮ ᱦᱚᱸ ᱫᱟᱹᱲ ᱵᱟᱲᱟ ᱧᱚᱜᱚᱜᱼᱟ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱨᱮ ᱯᱟᱪᱮ᱾ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱛᱮᱫᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱛᱟᱹᱦᱩ ᱰᱮᱢᱮᱡᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱞᱟᱝ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱮᱫ ᱫᱚ ᱦᱚᱞᱟ, ᱚᱱᱟ ᱤᱱᱴᱟᱨᱵᱷᱤᱭᱩ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱫᱟ ᱛᱟᱢ᱾ ᱟᱨ ᱤᱱᱟᱹ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱢᱟ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱠᱚᱢ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱨ ᱜᱟᱯᱟ ᱢᱮᱭᱟᱝᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱥᱮᱫᱟᱭ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱞᱮᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱯᱟᱨᱟᱵᱽ ᱠᱚ ᱯᱩᱱᱟᱹᱭ ᱠᱚ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱯᱮ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱛᱟᱦᱮᱱ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱞᱟᱝ ᱞᱟᱹᱭ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱚᱣᱟ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱟᱢ ᱨᱮᱰᱤ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱞᱟᱝ, ᱦᱮᱸ? ᱴᱷᱤᱠ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱵᱩᱰᱷᱤᱭᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱞᱮᱜᱮ, ᱚᱱᱟ ᱯᱚᱨᱮ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱥᱮᱫ ᱟᱯᱮ ᱡᱮ ᱤᱧ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱵᱟᱵᱟᱣᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱤᱱᱴᱟᱨᱵᱷᱤᱭᱩ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱤᱱᱴᱟᱨᱵᱷᱤᱭᱩ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣᱟ, ᱤᱧ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱵᱟᱹᱦᱩ, ᱟᱭᱳ ᱟᱨ ᱵᱟᱵᱟ, ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱟᱭᱳ, ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮᱭᱟᱞᱮ ᱦᱚᱲ ᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱫ ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱵᱚᱱ ᱵᱮᱱᱟᱣᱟ᱾ The next morning. ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ 21 ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱦᱚᱞᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱟᱫᱷᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱯᱮᱲᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱫᱟᱜ ᱮ ᱦᱮᱡ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱰᱷᱮᱨ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱜᱮ ᱧᱩᱨ ᱠᱮᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱦᱚᱭ ᱠᱚᱫᱚ ᱦᱚᱭ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱮᱫ ᱜᱮᱫᱚ, ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱱᱩᱠᱥᱟᱱ ᱠᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚ ᱵᱟᱝ ᱚᱴᱟᱝ ᱠᱟᱜᱼᱟᱭ, ᱫᱟᱨᱮ ᱠᱚ ᱵᱟᱭ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱚᱭ ᱫᱚ ᱱᱟᱥᱮ ᱠᱚᱢ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱜᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱥᱮᱫ ᱨᱤᱧ ᱢᱮᱱ ᱞᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ, ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱮᱥ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱮᱱᱟ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱚᱞᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮ, ᱟᱹᱰᱤ ᱰᱷᱮᱨ ᱜᱮ ᱵᱟᱲᱦᱟᱣ ᱜᱚᱫ ᱞᱮᱱᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱳᱰᱤᱥᱟ ᱦᱚᱲ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱱᱤᱭᱩᱡᱽ ᱨᱮ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ, ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ 24 ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱫᱟᱜ ᱮ ᱧᱩᱨᱟ᱾ ᱟᱨ 22 ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱜᱟᱯᱟ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱰᱷᱮᱨ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱥᱚᱠᱛᱚ ᱥᱚᱠᱛᱚ ᱫᱷᱟᱨᱟᱭ ᱧᱩᱨᱟ᱾ ᱟᱨ 24 ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱟᱥᱮ ᱠᱚᱢ ᱠᱚᱢ ᱫᱷᱟᱨᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱨᱮᱰᱤ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚᱯᱮ ᱡᱩᱛᱨᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱰᱮᱢᱮᱡᱽ ᱧᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱟᱯᱮ ᱨᱮᱰᱤ ᱨᱮᱯᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱚᱭ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱟᱭᱳ ᱛᱟᱵᱚ ᱦᱚᱞᱟ ᱨᱚᱠᱚᱡ ᱵᱟᱭ ᱩᱛᱩ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱵᱟᱡᱮ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱚᱞᱟᱭ ᱫᱟᱜ ᱠᱮᱫ ᱫᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱮᱴᱚᱢ, ᱵᱟᱵᱟᱭ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ ᱱᱩᱠᱩ᱾ ᱟᱨ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱛᱤᱧ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱯᱨᱚᱵᱞᱮᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱚ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱫᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱟᱭᱳ ᱥᱟᱶ ᱞᱤᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱮᱫᱼᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱴᱷᱟᱠᱮᱫ ᱴᱷᱟᱠᱮᱫ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱭᱯᱷᱳᱱ ᱛᱤᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ ᱥᱚᱠᱛᱚ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱮᱫᱼᱟᱭ ᱪᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱠ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱥᱩᱴᱤᱝ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟ ᱞᱚᱞᱚᱭᱮᱱᱟ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ, ᱚᱱᱟ ᱤᱫᱤ ᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚ ᱴᱷᱟᱠᱮᱫ ᱤᱫᱤᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱝᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱤᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱦᱚᱸ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱫᱟᱢ ᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱭᱯᱷᱳᱱ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱞᱚᱥ ᱜᱮ᱾ ᱥᱚᱠᱛᱚ ᱞᱚᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱞᱚᱞᱚ᱾ ᱟᱨ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱠ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳᱧ ᱥᱩᱴᱤᱝ ᱮᱫ ᱠᱷᱟᱱ ᱦᱮᱝ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱥᱯᱳᱨᱴ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱟᱜ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱠᱚ ᱪᱟᱵᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱟᱞᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱡᱮᱠᱷᱟ ᱜᱮ ᱯᱨᱟᱭᱤᱡᱽ ᱠᱚᱞᱮ ᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫ, ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱞᱮ ᱦᱩᱭ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱟᱞᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮ, ᱡᱚᱛᱚ ᱡᱮᱠᱷᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱦᱚᱭ ᱫᱟᱜ ᱰᱤᱥᱴᱟᱵᱽ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱮᱥ ᱦᱚᱸ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱦᱩᱭ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫᱼᱟ ᱪᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱢᱟᱱᱮ ᱯᱟᱜᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱞᱚᱞᱚ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱵᱟᱝ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱯᱮ ᱯᱩᱱ ᱫᱤᱱ ᱫᱟᱜ ᱮ ᱧᱩᱨ ᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱠᱚ ᱨᱮᱭᱟᱲ ᱧᱚᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱩᱥᱤ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱩᱥᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ᱾ ᱟᱫᱚ ᱦᱟᱯᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱟᱪᱷᱮ ᱤᱱᱟᱹ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱜᱮᱪᱚᱝ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮᱫᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱵᱷᱟᱥᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱞᱟᱹᱭ ᱵᱟᱲᱟ ᱧᱚᱜᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟᱧ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ᱾ ᱛᱚ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱡᱚᱨᱩᱨᱤ ᱥᱩᱪᱚᱱᱟ ᱡᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱨᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱛᱚ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱠᱟᱜ ᱯᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱨᱮᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱮᱠ ᱢᱟᱥᱚ ᱜᱟᱱ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱜᱟᱯᱟ ᱪᱮ ᱢᱮᱭᱟᱝ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱨᱮᱠᱚᱨᱰᱤᱝ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱵᱚ ᱥᱯᱳᱨᱴ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱠᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱨᱮᱠᱚᱨᱰᱤᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱜᱮ ᱨᱤᱠᱩᱭᱮᱥᱴ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱷᱮᱢᱤᱞᱤ ᱵᱷᱞᱚᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱯᱮ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱦᱚᱸ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱠᱟᱜ ᱯᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱮᱠ ᱢᱟᱥ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱪᱷᱩᱴᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱥᱤᱝᱦᱩ ᱢᱟᱨᱰᱤ ᱚᱯᱷᱤᱥᱤᱭᱟᱞ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱠᱚᱱᱴᱤᱱᱤᱭᱩ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫ, ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ᱾ ᱟᱨ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱯᱮ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱠᱟᱫ ᱠᱷᱟᱱ ᱞᱟᱭᱤᱠ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱜ ᱯᱮ, ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱱᱟᱣᱟ ᱜᱮᱭᱟ, ᱫᱚᱦᱲᱟ ᱛᱤᱧ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱠᱟᱜ ᱯᱮ᱾ ᱛᱚ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱮ ᱤᱧ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾